azokoaleɛ ne. Na yɛkpa kɛ yɛbobɔ azule ne mɔɔ yɛ nye dua ye tɛtɛlɛ kɛnlɛma zɛhae la. Ɔnle azule mgbane o. Ɛleka biala bɛlɛ bɛ ɛvoleɛ, ɛvoleɛ, ɛkɛ ɛvoleɛ a, azokoaleɛ ɛleka mɔɔ bɛdwu la. Ko biala lɛ ye duma. Sɛ bɛ nye dua ye a, cameraman, maa bɛnlea. Ɛka mɔɔ kukue gua la, ɔle Twanwonsane ɛvoleɛ. Ɛka mɔɔ sua ne wɔ la, Twanwonsane ɛvoleɛ. Twanwonsane ɛvoleɛ. Ɛka mɔɔ sua ɔdaye ko gyi, mɔɔ kukue ne wɔ, mɔɔ baka wɔ la, ɔdaye ko bɛfɛlɛ Bɛkunludwo, Bɛkunludwo, bɛdabɛ, bɛdaye ko bɛgua ɛkɛ zɛhae la. Ɔle ɛvoleɛ ngakyile nwiɔ yɛɛ ɔwɔ azule ye anloa. Ɔle kɛnlɛma, ɔle debie kɛnlɛma. Yɛlɛ bie a die ɛvoleɛ mɔ aluma yɛavi yɛ diema ne ɛkɛ. Adiema, bobɔ ɛvoleɛ mɔ aluma kile yɛ. Yɛwɔ ɔle kɛ Twanwonsane ɛvoleɛ. Twanwonsane ɛvoleɛ. Ɛvoleɛ. Twanwonsane, ɛhɛn, kɛnlɛma yɛ fɛɛ ɔkɛ. Twanwonsane ɛvoleɛ. Yeah. Akee ezi yɛlɛ Bɛkunludwoma. Bɛkunludwo. Bɛkunludwoma. Ɛvoleɛ ɔdaye kɛ. Ɛvoleɛ ɔkɛ. Okay. Yɛlɛ Station ɛvoleɛ. Yɛlɛ Station ɛvoleɛ. Yɛlɛ mrenyia azule. Yɛlɛ mrenyia ɔdaye bɛ azule. Akee yɛlɛ Baanu Bɛbie. Baanu Bɛbie. Akee yɛlɛ Adoabo. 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 Yɛlɛ Twanwonsane ɛvoleɛ. Twanwonsane ɛvoleɛ. Yɛlɛ Bɛkunludwoma. Bɛ kunludwo. Bɛkunludwoma. Bɛkunludwoma, okay. Akee yɛlɛ Station ɛvoleɛ. Station ɔdaye ɛvoleɛ. Yɛlɛ mrenyia azule. Mrenyia azule. Yɛlɛ mraalɛ azule. Mraalɛ azule. Akee yɛlɛ Baanu Bɛbie. Baanu Bɛbie. Yɛlɛ Adoabo. Adoabo, Adoabo. Ɛvoleɛ mɔɔ yɛlɛ wɔ sua ye azo la, ɛmɛ. Yɛda wɔ ase. Yoo, Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛtie ɛnɛ la, Nzema Today TV azo yɛɛ yɛwɔ la. Yɛwɔ sua ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye Balibangala. Yɛwɔ Balibangala sua ne azo. Mekɛ mɔɔ ɛnee yɛlɛpɛ azule la, bɛnwunle yɛ. Yɛpɛ azule ne, yɛwɔ azule ne anzi. Azua ngɛnlɛma wɔ ɛkɛ zɛ, sɛ bɛ nye dua ye a, bɛnwu azua ngɛnlɛma mɔɔ wɔ ɛkɛ. Cameraman, mekpɔkyɛlɛ, fa sua kɛnlɛma mɔɔ wɔ ɛkɛ la. Maa bɛnwu sua ne mɔɔ wɔ ɛkɛ la. Sua kɛnlɛma kpalɛ, maa bɛnwu sua mɔɔ bɛpenti nwolɛ la, ɔyɛ ahomeka kpole kpalɛ. Ɔwɔ sua ye azo. Cameraman, maa bɛnlea bɛ ɛvoleɛ ye. Ɛnea ɛvoleɛ mɔɔ gua ɛkɛ muala. Ɔle anwea nwo hyɛnn. Na ɛba sua ye azo a, sɛbio, ɛbaha kɛ ɛkɛ bɔbɔ le azie. Ɛkɛ le dii, dede fee bɔbɔ ɛnle sua ye azo. Ɛkɛ le ɛleka kɛnlɛma kpalɛ kpalɛ mɔɔ sɛ ɛwɔ ɛkɛ a, bɛka anzondwolɛ, anzondwolɛ, anzondwolɛ a, ɛbanyia wɔ ɛkɛ zɛhae. Azule mɔɔ ɔkyɛ sua ko anu nwiɔ, azule mɔɔ ɔkyɛ sua ko anu, yɛfɛlɛ ye Balibangala. Cameraman, mekpɔkyɛlɛ tɔ biala, sɛ bɛ nye nwunle ɛhane a, azule nu a wɔ ɛhane la o, yɛɛ Balibangala wɔ ɛkɛ la, azule mɔɔ ɔkyɛ nu, ɔle debie kɛnlɛma kpalɛ kpalɛ, ɔle debie kɛnlɛma kpalɛ. Na mekɛ yɛnwu ye debie nrenyia ko wɔ ɛkɛ zɛ, yɛbahwe yɛabikye ye, na yɛanwu gyima mɔɔ ɔdi wɔ ɛkɛ, sɛ ɔde Balibangala sua ye azo, na ɔdaye ko ɔda wɔ ekyi mɔɔ ɔlɛ ɔfa maa yɛ la, yɛahwe yeamaa yɛ. Adiema, bɛfɛlɛ me Adiema Kaku Aka, sɛ Nzema ni? Oo, bɛfɛlɛ me Adiema Kaku, sɛ ka Nzema. Bɛfɛlɛ me Adiema Kaku, na bɛ yɛ? Mekpɔkyɛlɛ, bɛfɛlɛ me Kodwo Bɛkwen. Egya Kodwo Bɛkwen. Na kpɔnɔ mekɛ bɛse Tangbaniɔ. Tangbaniɔ, yes. Tangbaniɔ. Egya Tangbaniɔ. Na ɛkɛ le sua ye boni azo? Mekpɔkyɛlɛ, ɔle Balibangala anzi. Balibangala anzi a yɛwɔ la. Ɛkɛ a yɛwɔ. That's fine, that's fine. Na duzu gyima ɛdi wɔ ɛkɛ a? Mekpɔkyɛlɛ, meka nza. Ɛka nza. Na menua kpanyinli ko wɔ ɛkɛ. Oh, okay. Ɔde kpɔkɛ. Okay. Yɛhɔ ɛkɛ. Yɛbahɔ ɛkɛ. Na yɛbɔdawɔ nu yɛwie yɛbahɔ ɛkɛ. Ɛnee yɛfi adiɛ. Yɛfi adiɛ so. Kɛwɔ matoa me. Na mɔɔ ɔle a le ɛkɛ. Yɛhɔ ɛkɛ ne. Na kɛ bɛfɛlɛ azule mɔɔ ɔla ɛkɛ la, bɛnle nu azule? Mekpɔkyɛlɛ, yemɔ a ɔle yɛ nzule ne yɛno a. Yemɔ a ɔle bɛ nzule ne bɛno a. Nzule ne yɛno a. Bɛkye nu a fɛlɛ noko? Mekpɔkyɛlɛ, fɛlɛ deɛ mɔ, yɛkye bie. Bɛkye bie. Mekpɔkyɛlɛ. Amgba. Atu avonle nu a. Aha. Yɛkye bie. Bɛkye, ɔbatɔ nu a bɛnyia fɛlɛ ngoko bɛkye so. Yɛfa yemɔ, ɔmaa yɛdi aleɛ. Yɛdi aleɛ. Fɛlɛ le kɛ fɛlɛ boni a bɛta bɛnyia ye a? Ɛkpɔkɛ. Ɛkpɔkɛ. Ɛkpɔkɛ ngome ala wɔ nu a? Yes. Ɛwɔ adwene bɛwɔ nu a. Ɔdɔ wɔ nu a. Oh, okay. Ɔse bɛ azule ɛkɛ deɛ mɔ, mekɛ galamsey ne angyegye bɛ fee wɔ nwo. Mekpɔkyɛlɛ ɛkɛ deɛ mɔ, meka ye la. Galamsey fee angyegye bɛ. Ɛɛ. Bɛ azule deɛ mɔ ɔnyɛ le ɛkɛ ne kpalɛ kpalɛ. Kye kpalɛ. Ɔlɛkye kpalɛ kpalɛ. Kye kpalɛ. Ɛse bɛlɛ nu a mie ko. Tangbaniɔ. Egya Tangbaniɔ. Egya Tangbaniɔ. Egya Tangbaniɔ aako nu yɛɛ kɛkala yɛlɛwolo la. Ɔse ɔwɔ ɛke. Egya Ɛba. Egya Ɛba Kpanyinli aako nu. Ɛkɛ ne yɛɛ kɛkala yɛlɛkɔ la. Egya Ɛba Kpanyinli aako nu. Mɔti ɛkɛ yɛɛ kɛkala yɛwɔ la, mɔɔ wɔ Balibangala anzi. Aako ne anu yɛɛ kɛkala yɛwɔ la. Bɛse Egya Ɛba mɔ sɛ ɔlɛba sɛ ɔnwu. Yoo, bɛde. Bɛnle bikye Egya Ɛba. Yɛhola yɛnlea sɛ Egya Ɛba a, ɛbahola ɔ nee yɛ abɔ adawu ekyi a, kɛmɔ yɛra ɔ nwo ɛkɛ la. Yɛlafee o. Okay. Cameraman, bikye me ekyi. Oh, okay. Kɔkɔkɔ, Egya Ɛba. Yoo, ahye o. Egya, akpɔkɛ ne anu ɛ? Medi kɛ Nyamenle ne adom, mete kpɔkɛ kpalɛ. Yoo, yɛdie Nyamenle ne yɛdi. Yoo, Egya Ɛba, bɛfɛlɛ me Egya Adiema Kaku. Bɛfɛlɛ me Adiema Kaku. Egya, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Egya Ɛba. Egya Ɛba. Bɛfɛlɛ sua boni azo yɛɛ ɛwɔ a? Berlin City. Berlin City. Wɔdɛnla sua azo wɔhyɛ kpalɛ? Ɛke a bɛwole me a. Ɛke a bɛwole wɔ a. Ɛɛ. Mɔti sɛ bɛka kpanyinli mɔɔ wɔ sua azo kɛkala la, yemɔ a le ɛdawɔ? Number one. Number one. Anzi, biala ɛnle ɛkɛ. Nobody. Na Balibangala muala ne, maa mendɛnla aze. Maa me ba me nze bu na mendɛnla aze. Na Balibangala muala ne, kɛzi yezi ɔyɛ ɔrale ɔyɛle Balibangala? Ɛbahola wɔamaa yɛ nwolɛ adawu ekyi. Sɛ kɛmɔ ɛse wɔdɛnla ɛke wɔhyɛ la. Oh, ɔle simple zɛhae la. Okay. Me nenya bɛfɛlɛ ye Ɛza. Egya Ɛza. Ɛza. Okay. Yemɔ a wole me papa. Yemɔ a wole papa, okay. Ɔgya mraalɛ nsa. Okay. Na ɛnee sua ɛnle nehane. Ɛnee sua fee ɛnle nehane. Ɛnle nyevile nloa lɔ. Okay. Na awie mɔɔ ɔba le bɛlɛndane. Yeah. Sɛ bɛfa bɛadɔ ngyenle. Yeah. Bɛ asetɛnla ne anu. Yeah. Yɛɛ awie mɔɔ ɔba a, bɛdabɛ bɛnhome bɛnyia so ka bɛha. Na Balibangala mɔɔ ɔbiza me la. Yeah. Ɛnee ɛyɛ biala mɔɔ vi Manvia, ɔbiza ha afanu la. Yeah. Bɛba, bɛpɛ azule bɛba ɛke. Yeah. Me nenya mɔ kpɔkɛ ɛke ɔdi nu a. Yeah. Na ɔmaa ɔ ye mɔ to debie. Yeah. Bɛfa bɛmaa bɛ. Ɛnee ɔse ɔmaa fɛ ye a, ɔkpɔ ɔ nwo ekyi na ɛra. Yeah. Ɔkɔ dɛ ɔbadwu a, ɛnee nyɛvolɛ zɔhane mɔɔ ɛra la, bɛkɔ. Bɛnle ɛkɛ fee. Yeah. Na ɔbiza bɛ sɛ bɛbawo se bɛaho so yoo. Bɛli, bɛangala. Bɛangala. Bɛhɔ. Ɔti Balibangala, Balibangala, Balibangala. Ɛnee ɔboɛ. Yoo, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Kɛmɔ nrenya kpanyinli ɛlɛka la, ɔse ye nenya ne a radɛnlanle sua ye azo a. Na ye nenya ne, sɛ nyɛvolɛ ba a, ɛnee ɔmaa ɔ ye to aleɛ fa maa bɛ. Na bɛkɛdo aleɛ bɛkɛmaa bɛ bɛkɛwie la, ɔse ɔkpɔ ɔ nwo ekyi na yeara. Ɔkɛra la, ɛnee nyɛvolɛ mɔɔ bɛdo aleɛ bɛmaa bɛ la, ɛnee bɛnyia ndi bɛhɔ wɔ mekɛ mɔɔ bɛangala. Yɛɛ nenya se wie o. Ɛmɔ nyɛvolɛ mɔɔ bɛbali aleɛ la, bɛli bɛwie, bɛkɔ a, eza bɛangala. Yɛɛ ɔmaa yɛnyianle ɛke Balibangala ne a. Egya, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Yoo. Mɔti ɛnee azule ne se Balibangala anzi. Oh, okay. Mɔti azule ne ɛke yɛle ɔ nzi. Oh, okay. Okay. All right. All right. Yemɔ ɔlɛkile la, ɔse azule ne yɛle kɛ Balibangala anzi. Mɔti ɛke zɛhae ne mɔɔ yɛwɔ ɛke kɛkala la le azule ne, ɔle Balibangala ne anzi. Bangala anzi. Yoo, yɛda bɛ ase somaa ne ala, atievolɛ nee neavolɛ mɔɔ ɛlɛnea Nzema Today TV. Yɛwɔ Balibangala, na yɛfa nwolɛ adwelie yɛrɛlɛ bɛ. Yɛɛ ɛnee bɛtɛbɔ hu a.